Masuhaulus hai, makua kata tu Bunun. Amin kata itu Bunun, Bunun. At na sin imita tu na aiza buhan isaikan tu teknikaan, isaikan tu unubana, isaikan ta. Tuhumis. Isaikan, isaikan malah, masak dihanin. Sin asang sau imita tu sia. 好，我们的祭司啊，要进行祝福啊，祈求健康跟幸福。Saitan tu pisan, inu saitan tu pisan. Inak, inak. 我希望他们 saitan tu pisan，你们不管，你们 在这个经济非常快的当中，我们在都市当中能够，可能我们辛苦了，那能够辛苦了。Saitan tu uvaz, saitan hai, itu kaimin saitan tu sinsi. Sinsi tu, saitan tu minuni. 可以的话，minuni 一下，以后的总统也要有我们原住民的总统。 好，我们祭司进行的祭祀，然后呢，希望孩子健康啊，平安。 然后挂项链是希望孩子能够这一生平平安安，圆圆满满。 Masuhaulus. At amin. Sui hai, 红包。 祝你身体健康。 啊，上面那个，那个，那个， Masuhaulus. Ai, uninang, uninang. Tapismunan tu uvaz tu, uvavaz hai, isaintan masuhaulus, manaskal. At isia na nakumin mapakaunan hai, na kahuzas kata mas itu Bunun tu huzas. Mapasinak na kanahtungin imita tu tinusan ta. 我们的新生儿平安健康。之后呢，用这一首